Kristu vdùng taq shúngshø̀ng we vnvm vchv̀ng rìe. Dèní gø Dvtan kàru zv̀n dvtot cv̄nshìlv́m wàí. Dèní nø Dvtan kàru 14 tot 1 ciq kèní 5 ciq tvrà cv̄nshìlv́m íe. Í we ngà dø̀m kònglap mø dvcaqshaq hang nø Dvtan kàru 14 tot 1 ciq kèní 5 ciq í vdùng taq shø̀ nò we vsv̀ng 100,000 44,000 gø muqlàng taq lap mø we vsv̀ng tiq gǿ yvkà yà ngà we hang íe. Dvtan kàru 12 tot kèní 15 tot høq yá bì tot nø muqlàng dvzvr shvngøt gø wa gøí Gvray dodi lv̀ngdøm dv̀m shvngøt dv̀m wa dv̀m møt o lùng nvng Gvray høpnøt gwen shvngøt lùng shòrò tvrà rì tvhø̀ tvhwa nò we tot la íe. Dèní nø 14 tot 1 ciq kèní 5 ciq dang svmaqcè yà ngì nø dvdvmlv́m wàí wervt nø nv̀mlat ciq røng daq ngòe. Vrá ngàí yv̀ngò nøng nø kú Zion mvrùl yv́ng vyv̀ng cèrep daqe. Ang nvng tiqdø ang bø̀ng gø, ang pè bø̀ng gø, angmaq mørdaq taq vrūshaq í we vsv̀ng 144,000 v̄le wa shø̀ nòe. Vsv̀ng tiqmaqí yalùng nø vkàng Yesu vrá lashì daq kvt nø Zion mvrùl svng lashì daq nø rvgaq tø̀mø koqkvm 1000 nìng washì daqe wa pø̄ nòe. Yalùng svng wa we íe wa svng mvmeí dvda mòe. Í we yà yv́ng shø̀ nò we Zion mvrùl nø rvgaq tø̀mò Zion mvrùl svng mvwa muqlàng taq lap Gvray v̄l rà Gvray wamà svng tvnúò we mvshv́l pvrá kà íe, nvm vchv̀ng rìe. Zion wa kà nø cèldv̀ng wa kà íe. BC 1000 nìng dvgvp koqkvm Dawi nø Kanan vsv̀ng Yebusi tø̄ò we vsv̀ng dvcì yv́ng kèní Zion cèldv̀ng svng tø̄lon yà ngà. Zion wa kà nø cèldv̀ng wa kà íe wa shø̀n bǿngà dø tiq tvchá íe. Tø̄lon yà ngà tvrà nø 2 Samuel kàru 5 tot 7 ciq taq shø̀ nòe. Wekvt nø Yerusalem gø Yebusi vsv̀ng yv́ng kèní tø̄l yà ngà we wamà íe. Í we shànshér kàru taq Zion nvng Yerusalem nø kà shvgøp dø dvzv́ng kà taq shvgøp shvgøp dø shø̀ nò we shànshér kàru taq mvme yv́ng shø̀ nòe. Zekaria kàru 9 tot 9 ciq taq yadø shø̀ nòe. Zion zvmì cè mèe, vtv́ng kèní dèbù, Yerusalem zvmì mèá èjò rá mì rvtnà kiq wa. Yadø ni Zion nvng Yerusalem nø shvgøp shvgøp wedø shànshér kàru taq lv́ng yà ngà we kà íe. Wervt nø Dawi welùng Zion cèldv̀ng Yebusi vsv̀ng rì yv́ng kèní tø̄l yà ngà kvt nø Yerusalem wamà shvngbe gø ba dø wedø tø̄lon yà ngà. Wervt nø Yerusalem wamà svng nø Zion wamà Yerusalem wa tvliq tvle mø̀í nìnø dvzv́ng kà taq shvgøp dø lv́ng yà ngà kà íe. Yerusalem wa kà nø Yera wa kà nø angke mø̀í nì chø̀mpøt wa kà í nø Salem wa kà nø Hebrew kà í Shalom mùngzø̀l lùng wa kà íe. Wervt nø Yerusalem wa kà shàní kà gøt dvhøm nø mùngzø̀l lùng angke mø̀í nìnø mùngzø̀l wamà wa we lvjøm vl we bø̀ng í yà ngì. Zion wamà mø̀í nìnø Yerusalem wà yà ngà zàng nø darì dvgvp Israel dvcì cèrì Kanan múng svng shìní mvtuq dvgvp Israel dvcì cèrì Egypt múng yv́ng kèní Kanan múng svng shìní mvtuq zv́ng kaq tvné chuq yá nǿng dv́ngte vle dø Abrahamí angcè Isak gvray svng wv́rnóng pà shvrong lv́m shøl yà ngà we Moria shìgùng í yàng zàng taq wà yà ngà we Yerusalem wamà í yà ngì. Wervt nø vsvng tiqmaq í shø̀nò nìnø Yerusalem noqngø̀m tø̀ngnø shànshér tø̀ngnø tø̄ò we tø̀ngnø wà yà ngà zàng nø Abrahamí angcè Isak gvray kaq shvrong lv́m dá nò we Moria mvrùl zàng í yà ngì. Wervt nø Abraham angní taq nø Moria shìgùng wa tø̄ yà ngà we mepvng Yebusi vsvng vl yà ngì dvgvp nø Zion mø̀í nìnø Yerusalem wa nø tø̄ yà ngà wa shø̀nòe. Í we yà yv́ng shø̀nò we Zion mvrùl nø rvgaq tø̀m Zion mvrùl svng mvwà muqlàng taq lap gvray gvsvng vl zàng gvray gvsvng vl yv́ng svng tvnuò we mvshv́l pvrá kà íe. Yalùng nø tv́n rø̄ lv́m í daq we dvtan kàru 14 tot 3 siq taq chaq dèdè chaq dvp dvtanòe. Yalùng nø tv́n yv̀ng lv́m í daqe. Í we yà yv́ng shø̀nò we Zion mvrùl yv́ng vyv̀ng cèrep daqe wa kà nø Zion mvrùl muqlàng taq lap Zion yv́ng gvray vyv̀ng cè pè Yesu Kristu rep we svng dvzv́r Yohaní shø̀ngrán taq yv̀ng yà ngà lùng kaq wae. Ang nvng tiqdø ang bø̀ng gø ang pè bø̀ng gø angmaq mørdaq taq vrūshaq í we vsvng 140,000 4,000 gǿ v̄le. Walùng ang mørdaq taq vrūshaq í we wa kà nø dvtan kàru 7 tot taq dvtan bǿà dø tiqdvchá gvray dvzǿ ngí tip vdipshaq vsvng 144,000 walùng yalùng svng wa we íe. Gvray ang dvzǿ ngí tip vdipshaq í we nø yà yv́ng ang nvng tiqdø ang bø̀ng gø ang pè bø̀ng gø angmaq mørdaq taq vrūshaq í we vsvng wa kà í tvtanò lùng nø angmaq mørdaq taq gvray dvzǿ ngí 7 tot taq cv́nshì bǿshà dø tiqdvchá vrūò lùng svng tvnuò we kà íe. Wervt nø 7 tot taq shø̀nò we vsvng 144,000 gǿ nvng yaciq taq shø̀nò we vsvng 144,000 gǿ nø tiq lùng í dv̀ng wàe. Wa lùng nø namaqí sharàe. Vzv́ng shø̀n bǿngà dø tiqdvchá yà yv́ng shø̀nò we vsvng 144,000 gǿ nø rvgaq tø̀m kèní Vkàng Yesuí chv́ng yà ngà nø dvciq lvpat gø̀nshaq lónò we vsvng mø̀íní lónlv́m vsvng shvngbe mvshv́l pvrá mø̀íní bàngzì svng tvnuò we kà íe. Í we vsvng tiqmaqí 7 ciq, 7 tot taq shø̀nò we 144,000 gǿ nvng yaciq taq shø̀nò we vsvng 140,000 4,000 gǿ nø dvgáni dvshà mvhøt vtvng 7 nǿng vdùng taq nøt vwv́ngshì rá nø dvbù shv̀ngkà dvshvng lung we Yoda svngrì svng wàe wa pø̄nòe. Welùng mvjò we nø 7 tot 9 siq taq chaqdvp dvta nø we, yalùng nø vzv̀ng dvtan bøsha wedø ínìgø shalvm dvpvt vrá tiqkvt røng dakngòe. 7 tot 9 siq taq yadv́ng pv̀n mèpvng kú, mungdv̀n vrv̀m kèní gø, dvgøng vrv̀m kèní gø, vsvng dvcì vrv̀m kèní gø, kà angpv̀n vrv̀m kèní gø, rø̀ mvzǿnshì we vsvng luksuk tiq mvdò nø, belaq mòng yv̀nggóng gwáshì nø, angmaq wur taq nø zǿrlaq rì la ngò sórí, øpkvng róngtv̀ng mørdv̀ng nvng vyv̀ngcè mørdv̀ngø rep we ngàí yv̀ngòe. Wá shø̀nò we kàí, mvdv̀m yv́ng 5 ciq kèní 8 ciq, ya 7 tot 5 ciq kèní 8 ciq høqshaq tà mò we Yoda svng 12 dvgø̀ng shvngbe nø gvray dvzø ngí tip vdipshaq í we shø̀n bøà dangí, ya 9 ciq taq shø̀nò lùng nø, welùng yalùng nø Yoda svngrì kaq mvwà. Yalùng nø dvciq lvpat gønshaq lónlv́m mùnggàng taq kèní gvray gvsvngí chv́ng bǿà we, chá ngò we vsvng, muqlàng taqlvp svng tuq lung we vsvng, shvngbe mvshv́l pvrà, bàngzì í we tvta nò kà nø, ya dvgø̀ ciq taq rø bǿshà dø tiqdvchá chaqdvp wedø yv́ngshìe. Wervt nø yayv́ng nø Yoda vsvngrì kaq mvwà. Yoda vsvngrì kaq mvwà we nø, yayv́ng bvrà noq yà ngì we dvgø̀ng vní dvgø̀ng màdvbàò. Dan dvgø̀ng nvng Ephraim dvgø̀ng gø màdvbàò. Dan wamà taq gø Yeroboamí pvràhang shvrong shvrep yà ngà nvngwà pvràhang. Wekvt nø vrá Ephraim múng taq gø pvràhang we vní zàng taq nø, vní múng taq nø, wedø pvràhang shvrong ngò nø pvrà svng Israel dvcì cèrì kaq noq dvzv́r yà ngà rvt nø, yarì nø gvray kaq mvkvm we, gvray yv́ng kèní rv́lshì we, vsvng nvng shvbung ngò we í rvt nø, yayv́ng gvray kèní mvrv́lshì we dvcì bø̀ng wa wedø tø yà ngà lùng yalùng nø Israel dvcì svng mvwà. Yesu kaq kvmra we mùnggàng vsvng pvn vrvm nvng yayv́ng wa dø tiqdvchá, mungdv̀n vrv̀m kèní gø, dvgøng vrv̀m kèní gø, vsvng dvcì vrv̀m kèní gø, kà angpv̀n vrv̀m kèní gø, rø mvzǿnshì we vsvng luksuk tiq mvdò nø, belaq mòng yv̀nggóng gwáshì nø, angmaq wur taq zǿrlaq la ngò sórí, øpkvng róngtv̀ng mørdv̀ng nvng vyv̀ngcè mørdv̀ngø rep we ngàí yv̀ngòe, wa kàí chaqdvp tvta nòe. Yarì nø dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng vdùng taq nøt vwvng shvrà we Yoda svng kaq wae wa lùng nø, gùrhøm ciqrì daq tuò we mà. Wervt nø shànshér kàru pǿn lùng taq nø, English kà taq context wa lùng yv́ng ràe. Gùrhøm ciqrì gø svng gø yv́ng nø, dvgá shànshér kàru buk taqò kà nvng gø shvbung nø, wedø pǿn ràe. Wervt nø yayv́ng shø̀ nò dø tiqdvchá, yayv́ng shvngøt tot taq shø̀ nò we 144,000 gǿ gø, 14 tot taq shø̀ nò we, vsvng 144,000 gǿ gø, rvgaq tø̀m kèní gvrayí chá ngò we, vkàng Yesuí wv́n yà ngà we, kv́m vsvng rvcv́ng cèrì, dvciq lvpat gønshaq lónlv́m vsvngrì shvngbe tvlé rep we nvmbat íe. Vnvm vchvngrìe. Yalùng nø rvgaq tø̀m vsvng shvngbe muqlàng kaq tuqlv́m vsvngrì, muqlàng taqlap màvllv́m vsvngrì, mvshv́l pvrà mø̀í nø bàngzì wedø tvtan yà ngà we íe. Vzv̀ng nvmlat yv́ng shø̀n bǿngà dø tiqdvchá, tvtan kàru mvshøl té kaq nø angkà taq kàdø wa ni ang lvjø̀m wedø mø̀í. Té kaq nø mvshv́l pvrá kà íe. Wa shø̀n bøshà dø tiqdvchá ya tvtan kàru shvngøt tot nvng 14 tot taq shø̀n ò we 144,000 gø nø kv́m vsvngrì shvngbe mvshv́l pvrá. Kv́m vsvngrì tvciq lvpat gønshaq lon nvm vsvngrì shvngbe bv̀ngzì mvshv́l pvrá, mø̀í ni mvshv́l pvrá í we yàyv́ng shaq dvp tvta nòe nvm vchvngrìe. Toshø̀n bǿngà dø tiqdvchá yàyv́ng shø̀n ò we Zion mvrùl nø muqlàng taqlap svng tvnú ò we mvshv́l pvrá kà í we Hebru shvrì kàru 12 tot 22 ciq taq gø yadø chaqdvp tvta, tvta nòe ngàí røng dvngòe. Í we namaq mv̀ng nø Zion mvrùl svng gø cónshì we gvray ang wamà alò we muqlàng ò Yerusalem wamà svng gø rø mvzǿnshì we muqlàng dvzvr luksuk mvdò yv́ng svng gø nanvpshì rashà we íe. Wa shø̀n yà ngà kàí yalùng yàyv́ng shø̀n ò we Zion mvrùl nø rvgaq tø̀m taqò Zion mvrùl svng Israel mung taqò Zion mvrùl svng mvwa muqlàng taqlap svng tvnúò kà í we yaciq í gø chaqdvp tvta nòe nvm vchvngrìe. Kv́m vsvngrì shvngbe tvciq lvpat gønshaq lon lvm vsvngrì shvngbe mvshv́l pvrá nø vsvng 144,000 gø wa kà la ngò ma wa ni nø Israel dvcì 12 dvgø̀ng nø gvray ò bashà í yàng. Wedø tiqdvchá Yesu svng kv́mra svng shvngbe gø vsvng tvcì vrv́m kèní Yesu svng kv́mra svng rì gø shànshér kàru taq nø Israel wa nø tø̄òe. Yalùng nø Galati shvrì kàru 6 tot 16 siq taq chaqdvp tvta nòe. Gvrayò Israel cèrì mvdv̀m gø vtúng dvrá yadang cà nòrì shvngbe mvdv̀m taq gø mùzø̀l lùng nvng dvsházā lùng laq tuq daq. Gvrayò Israel wa kà nø kv́m vsvngrì Yesu svng kv́mra we vsvng shvngbe, mùnggàng vsvng tvcì shvngbe kv́m we vsvng shvngbe svng vnōmò we kà íe. Wervt nø kàgvp angshv́l kàru taq Kristu rvcv́ng cèrì svng nø Israel, gvrayò Israel, Israel wa tø̄òe. Israel dvcì cèrì nø 12 dvgø̀ng í yà ngì dø tiqdvchá gvray bashà tiq Israel dvcì 12 dvgø̀ng svng nø nvmbat 1,000 í myoqòe, nvmbat 1,000 í dvzèngòe. Pàwá lvmani nvmbat 1,000 nø Yoda vsvngrìò túng taq shvngbe kø̀m gø dø kø̀m zøp dø shvngbe svng tvnúò we mvshv́l pvrá kà nvmbat í yà ngì. Wervt nø 12 svng nvmbat 1,000 í dvzèngò kvt nø 12,000 gø v̄le, 12,000 gø íe. Íwe 12,000 gø svng rá 12 í dvzèngò kvt nø 144,000 gø v̄le. Wervt nø yàyv́ng 144,000 gø nø mùnggàng rvgaq kèní gvray kaq kv́m nø noqshì ra we vsvng shamòng shanaq shamvshé vwál lv́m màvl dø kaq mùnggàng vsvng kàng pv̀n dvcì vrv̀m taq kèní gvray gvsvng kaq kv́m nø dvciq lvpat gønshaq lón lv́m rì shvngbe tvle rep we nvmbat íe. Shvngbe tvpat mvshv́l pvrá mø̀íní bv̀ngzì lv́ng yà ngà kà í we shànshér kàru taq chaqdvp tvta nòe, nvmvchvng rìe. Toshøn bønga dø tiqdvchá 7 tot taq gvray dvzøngí tip vdip shaq vsvng 144,000 gø nvng ya tot 14 tot 1 siq taq shø̀ nò we vsvng 144,000 gø nø ang bø̀ng nvng, ang bø̀ng wa kà nø Yesu bø̀ng nvng svng wa we íe. Nø ang pè bø̀ng gvray bø̀ng angmaq mørdaq taq vrushaq íe wa kà í tvta nò we nø yalùng nø tvtan kàru 13 tot taq zømnaq dvzøngí tip vdip shaq rì nvng màbung we tvtan lvm tvpvt yayvng shø̀ nò we kà íe. Vleámì tot 13 tot taq nø zømnaq dvzøngí vdip shaq vsvng wa mø̀í nìnø kagǿ gø nvm gø mvlonshì wvn gø mvlonshì dø wàe wa nø 13 tot 17 siq taq shø̀n bøa dø tiqdvchá gvray dvzøngí tip vdip shaq vsvng rì nø zømnaq dvzøngí tip vdip shaq vsvng rì nvng màbung we, zømnaq dvzøngí tip vdip shaq vsvng ni nø Satan nòí nø dvsiq lvpat dvshà mvhøt lvm, gvray kà ngelùng vhøm lvm vsvng í we yadø màbung we tvta nò we kà íe, nvmvchvng rìe. Akvt nø 2 siq wa siq røng daq ngòe. Wekvt tì mvme wàng vhoshì we shaq dø gø muq mè gø̀m we shaq padø gø muqlàng kèní gǿng we shaq tiq lùng ngàí tá ngòe. Vrá ngàí tá ngò we shaq lùng nø mvkuiq kòngkv́ng møtsurì angmaq mvkuiq kòngkv́ng rì møt nò shaq dø gǿnge wa shø̀ nø yayv́ng vsvng 140,000 4,000 gø nø vyv̀ngcè nvng tiqdø Zion mvrùlø rep we shø̀ngrvn yv̀ng yà ngà kvt àngí táò we kàshaq nø tì mvme wàng vhoshì we shaq dø gǿnge wa shø̀ nòe. Wekvt nø wedø tiqdvchá vkàng Yesu shø̀n we kà nø dvtan kàru 1 tot 15 siq taq gø tì wàng mvme wàng vhoshì we shaq dø dvzvr Yohaní tá yà ngà. Wekvt nø kà dvtotshú Ezekielí gø tì mvme wàng vhoshì we shaq dø tá yà ngà dvrà, Ezekiel kàru 43 tot 2 siq taq gø vrūòe. We mvdv̀mø nø Dvtan kàru 19 tot 6 siq taq gø wedø shø̀ nòe. Wekvt nø rá muqmè gø̀m we shaq dø gø tá yà ngà lùng nø, yalùng nø muq dø gø̀m we shaq nø gvrayò kàshaq í vdùe wa dvdvmshì. Gvrayò kàshaq nø muq dø gø̀m we kàshaq dø táò lùng nø Yobaq kàru 37 tot 5 siq shvgon zaywa 29 tot 3 siq taq gø, wekvt nø gvray gvsvng gvray nø angcè pè Yesu svng kà shø̀n daqì kà gø muq gø̀m we shaq dø vsv̀ng gùrhøm vl vsv̀ng rìí nø tá yà ngà dvrà, Yohan dvbùshv̀ngkà Yohan kàru 12 tot 29 siq taq shø̀ nø. Wervt nø yayv́ng angmaqí táò we kà nø tiq nø tì mvme wàng vhoshì we daqshaq dø gø, muqmè gø̀m we shaq dø gø, vrá muqlàng kèní muq dø gø̀m we shaq dø gø táòe wa shø̀ nò lùng nø yayv́ng nø gvray shø̀n we kà mø̀í nìnø muqlàng dvzv́rrì shø̀n we kà, vkàng Yesu shø̀n we kà, weyv́ngò 144,000 gøò kà shaq svng wa we íe dø we wa dvdvmshìe. Wekvt nø vrá ngàí tangò we shaq lúng nø mvkuq kòngkvng møtshúrì angmaq mvkuq kòngkvng møtnò shaq dø gø gønge wa shø̀n yà ngà kà yalúng nø zá tá byo we shaq svng wa we íe. Dvzv́r Poloí gø yapv̀n shaq Paradisu yv́ng tá yà ngà we dang 2 Korintu shvrì kàru 12 tot 4 ciq taq yadø shø̀n yà ngà. Àng svng nø Paradis svng vbón bǿà nø weyv́ng nø vsv̀ngí shǿn mvsháò we nvng shǿn mvlónshì pv̀nkà tá lón yà ngà wa shø̀nòe. Yalúng muqlàng taq lap mø vl rì shø̀n we kà mø̀í nìnø muqlàng dvzv́r dùmùn dùsháí gvray gvsvng kaq shvréngò kà nø tv́ngshaq tá nvp mùnggàng taq tá mvrì ngì pv̀nkà pv̀nkà shaq í gvray kaq shvréng shvtàò lúng svng wa we íe. Chotchv́ng bv̀nlì wà bǿà rvt nø gvray yv̀ngcè pè svng shvgò nò nø shvréng shvtà we shaq oqà wa we shaq svng wa we íe. Vzv̀ng shø̀n bǿngà dø tiq dø tiq dvchá vsv̀ng vsv̀ngí dvdín taq shø̀nò we nø mvme nøng vtv̀ngcé nøng mvdv̀m vléá mì dø kàtvp jak muqlàng vshø̀m tvtv̀ng wa tvtv̀ng yv́ng svng shvlàng bǿà nìnø rvgaq tø̀m mvká dvgvp gø mvtá dá rì we zàywà shaq mvkí vtv́ngshaq tá nvp we mvkíshaq rìm daqà wa shø̀n yà ngà. Yalúng dèng kvt kèní nø muqlàng taq lap mø vl rìí gvray gvsvng kaq shvréngò we shaq, muqlàng dvzv́r rìí gvray gvsvng kaq shvréng shvtàò we shaq nø mùnggàng taq zàywà shaq shvngbe mvdv̀m réng vtvng we, mùnggàng taqò zàywà shaq shvngbe mvdv̀m mø byo vtvng ngón vtvng í we shaq svng wa we íe. Yalúng svng dvzv́r Yohaní wedø yv̀ng yà ngà. Yayv́ng shø̀n yaciq taq shø̀n bǿà we nø dvzv́r Yohaní muqlàng taq lap taqò Zion mvrùl taq vsv̀ng luksuk 144,000 gǿ nø yv̀ngcè nvng tiqdø rep nø shvréng shvtàò we shaq nø mùnggàng vsv̀ngí kà dvgvp ínìgø tá mvrì yà ngì pv̀nkà í we dvzv́r Yohaní tá yà ngà kà yaciq taq røò we íe. We nø yaciq taq dvzv́r Yohaní tá yà ngà we kà shø̀m pv̀n shø̀nòe. Nvmlat kà nø tì wàng dø vhoshì we, tì mvme wàng dø vhoshì we shaq, vní nø muqmè gø̀m we shaq, gvray shø̀n we shaq í, wekvt nø mvkuq kòngkvng møtshúrìí angmaqò mvkuq kòngkvng møtnò padø gǿng we shaq vtv́ngshaq tá byo we shaq dvzv́r Yohaní tá yà ngà lúng svng wa we íe. Akvt nø 3 ciq røng dakngòe. Angmaq nø koqkvm rongtvng mørdv̀ngø gø dvmv́n vngvt vbì go nvng shaqré shaqtv̀ng rì mørdv̀ngø gø zàywà angshv́r tiq gø̀m wae. Rvgaq tø̀m kèní wv́n yà ngà rì we 144,000 gǿí wa mø̀í nìnø dvgá ká gǿ gø zàywà wegø̀m cvn mvlúnshì wa shø̀n yà ngà. Tó shø̀n bǿngà dø tiq dvchá nvmlat ciq taq shø̀nò we Zion mvrùl vyv̀ngcè rep daq we Zion mvrùl nvng wekvt nø dvzv́r Yohaní yv̀ng yà ngà we vsv̀ng 144,000 gǿ nø muqlàng taq lap yv̀ng vl rì svng tvnúò kà í we. Ya 3 ciq taq chaq dvp dvta nòe. Ya yv́ng ang koqkv́m róngtv̀ng mørdv̀ngø gø dvmv́n vngvt vbì go mørdv̀ngø gø shaqré shaqtv̀ng rì mørdv̀ngø gø wa kà, ya kà í nø, yalùng nø muqlàng taq lvp mvbø̀n we tvrà, dvzv́r Yohaní shø̀ngrán taq yv̀ngyv̀ng lùng svng wa we chaq dvp dvta nòe. Wervt nø, vsvng tiqmaqí ya 14 tot 1 ciq taq shø̀ nò we Zion mvrùl nø akvt dèní lá vl we Yerusalem wamà taqò Zion mvrùl svng wae. Yesu koqkv́m 1000 nøng washìlv́m ang láshì daq kvt nø, Zion mvrùl svng láshì daq lùng svng wae. Yalùng nø Yerusalem taqò Zion mvrùl svng vkàng Yesu láshì daq lùng svng wae wa pø̄ nò we svra tiqmaq v̄le. Yalùng nø mvjò we pø̄n kà í we nø, to rø bø̄shà we 14 tot 3 ciq í krvk dvta nòe, vnvm vchv̀ng rìe. Weyv́ng muqlàng taq lvp mv-vl we dvmv́n vngvt vbì go nvng shaqré shaqtv̀ng 24 gø gø vl we dvta nò rvt nø, angmaqí wedø dvda mò lùng, angmaqí wedø pø̄ nò we kà nø, màbúng we màdu we pø̄n kà íe nvmchv̀ng rìe. Ya ciq taq angmaq nø wa kà nø, to shø̀n bǿà we vsvng 144,000 gǿ svng wa we íe. Yarì nø gvray koqkv́m róngtv̀ng mørdv̀ngø gø dvmv́n vngvt vbì go nvng shaqré shaqtv̀ng rì 24 gǿ mørdv̀ngø gø zàywà angshv́r tiq gø̀m wae wa shø̀ nòe. Zàywà angshv́r wa kà nø, vkàng Yesuí rvgaq tø̀m chotchv́ng bv̀nlì wà bǿà dang, rvgaq tø̀m vsvng shvngbe tvle angshì nø, rvgaq tø̀m kèní svngzàcèrì kaq svng chv́ng bǿà rì dang, oqà wa nø shvring shvtàò we zàywà svng wa we íe. Toshø̀n bǿngà dø tiqdvchá vsvng 144,000 gø nø rvgaq tø̀m kèní wv́n yà ngà rì íe wa shø̀ nòe. Wervt vsvng yarì nø mvrél vrv̀m taq gvray kaq kv́m nø dvciq lvpat gønshaq lónlv́m vsvng rì bàngzì mvshv́l pvrá muqlàng taq lvp mv-vl rì í we yayv́ng chaqdvp dvta nòe nvmvchv̀ng rìe. Yalùng nø dvtan kàru 5 tot 9 ciq taq gø shø̀n bǿà yalùng gø røng daq ngòe. Dvtan kàru 5 tot 9 ciq. Angmaq nø zàywà shv́r wa nø, nà nø kàru rvdol èlvwò nø, ang dvzøkrì pǿn nà pø̄e, pàwálv́m wa nì, nà svng nø èshvt yà ngì, nàí nø gvray dvpvt dvgø̀ng vrv̀m taq kèní gø, kà angpv̀n vrv̀m kèní gø, vsvng mvdo vrv̀m kèní gø, dvcì vrv̀m kèní gø, nàshùí angmaq svng èwv̄n yà ngà wa shø̀ nò kà dø tiqdvchá yayv́ng zàywà angshv́r tiq gø̀m wa we nø, vyv̀ngcè pè gvrayí vsvng dvcì vrv̀m taq kèní, gvray dvpvt gø, ang vdè dvpvt gø, angshùí wv́n yà ngà dang, muqlàng yv́ng v́lrì oqà wa nø, gvray gvsvng kaq gø shvring shvtàò vkàng Yesu svng gø shvring shvtàò we zàywà gø̀m í we yayv́ng shø̀ nò zàywà angshv́r wa tø̄ò lùng nø, Yalùng nø mùnggàng taq ang wà wàì we zàywà mø̀í vkàng Yesuí wà bǿà we bv̀nlì dang angmaqí angshv́r wàò we zàywà ya ye. Rvgaq tø̀m vsvng dvhø̀ kèní vkàng Yesu ye svng we dv́ngte chv́ng bǿà lùng nø gvrayí wà bǿà we bv̀nlì angshv́r í rvt nø yadang shvring shvtao we zaywa gv zaywa angshar wa nø tø o lung ye. Wervt nø yayang rvgaq tøm keni wan yanga ri wa ka nø shiyang i nø muqlang yang al ri ka wa tvnu we ka mø i. Yesu svngkam nø rvgaq tøm mø mvgam mashvla pan keni ralshi rishang be ka wa we dvbu shvngka Yohan karu 17 tot 15 si ta gv dvta no e. Asang yari nø Yesu ang shvwi awan shari ye. Zaywa ang shar wa ori nø muqlang dvzari gv bada muqlang yang alri ka wa due wa nø dvdvmshie. Angmaq i wa we zaywa angshar nø padang seng we nø mvshø no we ini gv gvray yangse pe i sangza seri ka chotchang we tvra dang rvt shvring shvta we zaywa ka wa due wa nø mungka svrate ka i we dø dvda moe. Ara tise shvmtot ta shø no we zømna ri ta keni shvlot bø a rat gv gvray ka o awa nø shvgon shvta we zaywa i adue dvdvmshie wa dvdvmshie. Rvgaq tøm keni chang yanga ri we 144,000 gø wa mø ini nø dvga ka gø gv zaywa wegøm svn mvlonshi wa ka nø zaywa wegøm nø kvm mvsvng ri mø i gønshaq lon no ri dang zaywa i Irat mvkvm mvsvng ri nø zaywa mvdo welung ta maba lung we ka tvnu we ka ye due. Mvkvm mvsvng ri nø zaywa yalung wa lam mungsang tu mvlonshi lung we ka tvnu ka i we. Dvga ka gø gv zaywa wegøm svn mvlonshi wa ka i dvda no e. Si lvpat gønshaq lon no nø muqlang ta lap tu lam asvng ri wa mø ini muqlang ta lap svng tu yang i asvng ri i wa chotchang tvra nø shai nø yadang rat akang Yesu svng gvray svng shvring shvtao lung gv wa lon i we ye. Mvkvm mvsvng ri i nø zaywa yalung, mvkvm mvsvng ri nø zaywa yalung wa we mvdo ta maba. Dvsi lvpat gønshaq lon no mvdo ta gv maba wa lung tvta no we mvshvl pvra ka ye nvmvchvng ri e. Akat nø bisi røng dang we ya mvdo nø guchang re ajøng i nø svma re nvng mashu shi dar nø adede shanshar dø shvgaq shi ri ye. Ayang se ka yang di ni nø we yang sa no mvdo ye. Angmaq nø gvray tvpat gø ayang se tvpat gø nvmlat awat i lam tvpat pvngtøm asvng ri tvhø keni shvng yanga ri ye wa shø no e. Ya si ta ya mvdo nø guchang re ajøng i nø svma re nvng mashu shi dar ri ye wa karat nø asvng ti ma i yalung nø akang Yesu i Mati karu 19 tot 12 si ta kadø ye wa ni angme i gal da o yang keni svngshan svngshan i we ti ma ale. Asang i shan no we gø ti ma ale. Ara gvray mungdan tvpat rat nø døngku mvde shi we gø ti ma ale. Yalung svng ato ngu no gø nø la ato shi. Akang Yesu i shøn yanga dø ti dø cha gvray svng dvzøm lam nøt rat shiri nø døngko mvde shi lung te shala e. Svngshan wa shi lung te shala e. Wa shøn yanga dø ti dø cha yalung nø jøngjøng guchangre ajøng svng wa e wa svng ti ma i pø no e. Ara 1 Korintu shvrì kàru 7 tot 1 siq taq lvngàré nø svmà mvlúshì shaq vl nìnø shvlae wa wa kà nvng 32 siq taq inìgø ngàí namaq svng nøt dvshá dvzv́r màmvyøng døngku màdá gǿí nø vkàngpè svng wv́mshì dvzá rò nø vkàngpè tvrà wa nø nòe wa dvzv́r Poloí ya siqní taq shø̀n yà ngà kà mvnat nò nø dárì dvgvp shvngø̀mré mvshøl taq Marcion tø̄shì pèí gø lvngàré vjø̀ng chø̀myoré vjø̀ng shvngø̀mré wa pvtot døngku mvlúshì vsvng rì wawa dvkømshìlv́m shvngø̀mré tiq shvngø̀mré svzøng yà ngà wa shø̀n nòe. We mvdv̀mø gø vrá shvngø̀mré shaqré pè gø tv́ngshaq mvdaq we shvngø̀mré shaqré í we Origen wa tø̄shì pè gø yayv́ng shø̀n nò kà dø washìlv́m dvpvt ang vdè gø shvnshì yà ngì wa shø̀n nø yalùng nø angmaqí séng vleò we kà í vzv̀ng angkvt angkvt shø̀n bøngà dø dvtan kàru taq okàrì nø angkà taq kà dø̄ wa nì ang lvjø̀m wedø̄ wa kà mø̀í dvtan kàru taq okà té kà nø mvshv́l pvrá kà íe. Wa angkà taq kà dø̄ wa nì wedø̄ wa e wa pø̄nì kvt kèní nø yalùng nø dvtan kàru ang gvsvt ang mvtú svng mvsàn nì we lé we íe. Yalùng nø jø̀ngjǿng nì døngku mvlúshì we svng kaq mvwa we shànshér kàru taq chaq dvp dvda nòe. Yalùng dang nø yadø íe nvmvchvng rìe. Svngzàcè pvnman nì taq gvray gvsvng í nø ring vtvng we svngzàcè døngku shvzøng yà ngà nø shànshér kàru nvmlat nvmpvng kàru taq yadø wae. Nvmlat nvmpvng kàru 2 tot 24 ciq taq wedø í rvt nø lvngàré nø angpè angmè kèní rv́lshì dv̀ng ang chø̀mmè nvng vzø̀mv́m nø angní nø wekvt kèní tiqshing tiqgúng í vme wa shø̀n yà ngà kà nø gvray shø̀n we kà íe. Wervt nø svngzàcè døngku shvzøngshìlv́m nø svngmán nì svngpán nì svngzó nì taq gvray gvsvng í shvzøng yà ngà we ring vtvng we shànshér we vtung íe. Wervt nø yayv́ng shø̀n nò we gùchàngré vjø̀ng wa kà nø weyv́ng kà dø̄ wa nì wedø jø̀ng gùchàngré vjø̀ng svng wa kà mø̀í yalùng nø mvgvm màshvlarì taq kèní shvngbe taq kèní rv́lshì we svng kaq wa kà í we shànshér kàru taq shø̀n nòe. Vkàng Yesuí gø svngzàcè døngku shvzøngshì lùng svng daq tuò nø mø̀í nì tubò mò nø gvrayí tvhǿmshaq lùng svng vsvng kagø í gø laq màdvkangò wa dvkvm yà ngì kà Màtí dvbùshv̀ng kà kàru 19 tot 6 ciq taq vrū yà ngà. Vrá dvzv́r Poloí gø 1 Korintu kàru 7 tot 32 nvng Efesu kàru 5 tot 31 kèní 32 taq sv́ngzàcè dø̀ngkù nø kà dv́ngte vpǿ nø reng we dang shvngøt nø Kristu nvng shvngø̀mré vzø̀m we tvrà nø sv́ngzàcè dø̀ngkù nvng shvbung yà ngà. Wervt yalùng nø rvgaq tø̀mò mvgvm màshvla pv̀nrìí màcaqshì lùng svng wa we mvsølpvra kàlè íe. Yàyv́ng wa dø jø̀ngjǿng gvchàngré vjø̀ng svmaré nvng màshúshì we gvchàngré vsvng kaq wa kà mø̀í we yàyv́ng chaqdvp dvtan nòe. Yalùng nø gvchàngré vjø̀ng svmaré nvng màshúshì we wa kà nø munggang mvshir, mvmvng mvshir pà ni màvøqshì vsvng, dvngshvl dvngpo mvwa vsvng, gvray nøt wa sa nò we vsvng kaq wa we mvshvl pvra kà í we chaqdvp dvta nò we. Shanshe kàru taq Israel svng nø Zion zvmì chø̀myore jø̀ngmè wa nø tø̄ò e. We kvt nø wa tø̄ò e, tiq nø rvngshvng kàru 2 tot 13 siq taq gø, Yeremia kàru 18 tot 13 siq taq gø, 31 tot 4 siq 21 siq taq gø, Amos kàru 5 tot 2 siq taq gø shø̀ nò e. Pvra hang svng mvnoq dø mungga ngí dvzv̀ng ra we mvgvm màshvla pv̀n taq kèní sárshì nø, gvray kaq mvnvtshì rì svng nø, chø̀m yore vjø̀ng, svmaré nvng màshúshì we lvngàré vjø̀ng, tø̄ ò e, shanshe kàru taq we dø tø̄ ò e. Kagvp angshvr taq asvng yarì nø Kristu ò zvmì shvr mè, wa tø̄ ò e, 2 Korintu kàru 11 tot 3 siq, Dvtan kàru 21 tot 9 siq. Gvray tvpvt gø, vyv̀ngsè tvpvt gø, nvmlat vwat ílv́m tvpvt wa kà nø, Yesu svng vtó we rvsvng seri shvngbe nø, tete nø, ya tiq muqlàng taq lap, muqlàng taq lap Zion mvrò taq dvzvr Yohani shø̀ngran taq yv̀ng yà ngà we, vsvng 144,000 gø nø, wedø angmaq nø vwat wa tø̄ ò lùng nø, vwat vm vwat gung ra kvt kèní nø, ngvmshì rì shvngbe gø gung ra e, wa we mvshvl pvra í dø tiq dvcha, muqlàng taq lap yv̀ng tiq, vsvng 144,000 gø nø, yayv̀ng vwat íe, wa shø̀ nò kà nø, gvray tvpvt vyv̀ngsè tvpvt gø nvmlat vwat ílv́m tvpvt wa nø, pvngtø̀m vsvng rì tvhø̀ kèní chv́ng yà ngà rì íe, wa kà í tvta nò we nø, muqlàng yv̀ng dvzvr Yohani shø̀ngran taq, muqlàng taq lap mò, Zion mvrò taq yv̀ng yà ngà vsvng rì nø, kv́m vsvng rì shvngbe tvle, shvngbe mvshvl pvra, shvngbe ò bv̀ngzì í we ya siq taq gø chaq dvp tvta nò e, nvmvchvng rì e. Yayv̀ng shø̀ nò we nø, vshø̀m kà vle. Nvmlat kà nø, ya mvdò nø wa e. Ya mvdò nø wa kà nø, toshø̀n bøngà dø tiq cha vsvng 144,000 gø svng wa we íe. Gøchàngré vjø̀ng íe wa nvmlat kà shø̀ shø̀ nò e. Vní nø svmaré nvng màshúshì dvr rì íe. Vshø̀m nø vdèdè shanshér dø shvgaqshì rì íe wa ya vshø̀m kà í tvta nò we nø, yayv̀ng wa dø gøchàngré vjø̀ng, svma mvlúshì we gøchàngré svng mvwa, svmaré nvng màshúshì dvr we vsvng kaq mvwa. Yalùng nø, mvshvl pvra kà í we nø, yayv̀ng chaq dvp tvta nò tiq nø, gøchàngré vjø̀ng, svmaré nvng màshúshì we, vdèdè shanshér dø shvgaqshì we, wa kà í, ya gøchàngré vjø̀ng, svmaré rì nvng màshúshì dvr, wa kà í, wa kà svng nø, lv̀ngdø̀m kà, vdèdè shanshér dø shvgaqshì we vsvng wa kà í, pø̄ nò nø, chaq dvp ang dvjøm tvta nò e. Yalùng nø, mùnggàng taq pvra gø mvnoq, gvray kaq wa noq vsvng, mvmvng mvshèr we bv̀nlì taq gø màdvbashì vsvng, yòm we bv̀nlì taq gø, bvra noq rì nvng vshúshì lùng taq gø màdvbashì vsvng kaq wa kà lè íe. Toshø̀n bøngà dø tiq dvcha, dø̀ngkù shvzøngshì nø, svmaré lvngàré tiqdø vl lùng nø, shanshér we vtùng, gvray í svng pán ni taq shvzøng yà ngà we, vtung í dø tiqdvchá yalùng svng mvwa we, wervt nø yalùng svng mvwa we nø mèpvng lv̀ngdøm ciq í gø chaqdvp tvta nòe, nvmvchvng lìe, wervt nø lv̀ngdøm ciq pvngwà ciq røng dvngòe. Angmaq nø pàcip pàzì gø màvl nø kadvgvp gø màyà dvr rìe wa shø̀ nòe. Yaciq gø mvdv̀mciq vbìciq taq gùchàngré jø̀ng svmaré nvng màshúshì dvr rì. Wekvt nø vdèdè shànshér dø shvgaqshì rì. Wakà svng zv̀n dvtot pø̄ nò kà íe. Wedø angmaq nø pàcip pàzì gø màvl rì íe wakà nø Roma shvri kàru 8 tot 1 ciq taq wa dø vkàngpè vdùngø vl rì svng nø shvràlv́m pà gø màvl lá mì wa shø̀ nø yarì nø mvrà mvwa dvr rì íe wakà mø̀í. Mvrà wa dvr we ínìgø Yesu svng kv́m yv́ng kèní vkàngpèí angmaq mvrà shvngbe nø shøqa bǿà. Gvrayí vsvng werì svng yà ngò nìgø angcè pè Yesu svng yà ngòe. Pàwalv́m wa nìnø mvrà vl vsvng rì, nøt lengshì nø rvcv́ngcè washì ra vsvng rì shvngbe nø Yesuí angmaq mvrà shvngbe wv̄m mà bǿà. Wervt nø Yesu vdùngø vl rì kv́m vsvng rì nø kadv́ngte màshvla we vsvng í yv̀ng nìgø, mvmv́ng mvshèr wa yv̀ng vsvng í nìgø, vsvng shvt yv̀ng vsvng í nìgø, nøt lengshì nø Kristu rvcv́ngcè washì ra kvt nø mvrà we werì shvngbe nø vkàng Yesuí lúà bǿà. Mvrà werì nø vkàng Yesu ang vdèí ríò nø wø gv́ng taq tø̀ng taqshì yà ngì. Wervt nø yalùng svng wa we íe. Kadvgvp gø màyà dvr rì íe wakà nø dv̀ngshv́l dv̀ngpo shépo shélo mvwashì dvr rì. Tv́n nø bvrà noq, tv́n nø Kristu rvcv́ngcè ǿngà èyà, tv́n nø Hindu bada nògú zòng svng dì, tv́n nø Bukda nògú zòng svng dì, tv́n nø ku mvdò taq tvsaqshì, ya mvdò taq tvsaqshì. Wedø wa svng rì nø svng vyarì. Yarì nø wedø mvwa dvr rì íe. Wakàí, 4 ciq taq shø̀ nò wekà nø weciq taq pǿn bǿà kà mvdv̀mø ya lv̀ngdøm ciq 5 ciq taq gø angmaq nø wakà nø 144,000 gǿ nø pàcep pàzì gø màvl rì íe. Yesuí mvrà shvngbe roqà bǿà rì íe. Roma kàru 8 tot 1 ciq taq wa dø tiqdvchá mvrà dvkà màshvrí bǿà vsvng rì íe. Wakàí we yayv́ng chaqdvp dvda nòe, nvmvchvng rìe. Wervt nø dèní cv́nshì bǿshà we mvshǿl nø Gvray kaq kv́m we vsvngrì, dvciq lvpat gønshaq lónlv́m vsvngrì, mvshv́lpvra mø̀íni bàngzì í we Dvtankàru 14 tot 1 ciq kèní 5 ciq vdùng taq nø shø̀ nò we íe. Dèní nø yayv́ng kèní narí tv́n mèpvng zv̀n dvtot cv́nshìlv́m wàí shvngbe svng pà mvràe.